ଆସୁନ୍, ଆଜି ଆମେ ବୁଲିଯିମା ସମ୍ବଲପୁରର ଟପ୍ ଫାଇଭ୍ ପିକନିକ୍ ସ୍ପଟ୍, ମାନେ ବେଷ୍ଟ ଟୁରିଷ୍ଟ ପ୍ଲେସ୍ ସମ୍ବଲପୁରର, ଯେନ୍ ମାନକର୍ ଭିତରୁ ସବୁଥିରୁ ପହେଲା ହଉଛେ ଆମର୍ ହୀରାକୁଦ ଡ୍ୟାମ୍, ଯେନ୍ ହୀରାକୁଦ ଡ୍ୟାମ୍ କି ବିଶ୍ୱ ପ୍ରସିଦ୍ଧ ଏ। ପୃଥିବୀର ଦେଶ୍ ବିଦେଶ୍ନୁ ସବୁ ଆଡ଼ୁ ଲୋକ୍ ଇ ଡ୍ୟାମ୍କେ ଦେଖବାର୍ ଲାଗି ବୋଲିକରି ଆଏସନ୍। ଇ ଡ୍ୟାମ୍ର ଲମ୍ବା ହଉଛେ 25.8 କିଲୋମିଟର, ଆଉ ଇତାର୍ ଉଞ୍ଚା ହଉଛେ 200 ଫୁଟ। ଆଉ ଇଟାକେ 1947 ମସିହାରେ ବନାବାରଟା ମୂଲ କରାଯାଇଥିଲା। ଆଉ 1957ରେ ଇଟା ପୁରାପୁରି ଭାବେ ବନି ସାରିଥିଲା ଆଉ କାର୍ଯ୍ୟକାରୀ ବି ହେଇଥିଲା। ଇତାର୍ ମୁଖ୍ୟ ଉଦ୍ଦେଶ୍ୟ ହେଲା ଯେ ଯେତେବେଲେ ବାଢ଼୍ ଆସୁଥିଲା, ସେଟାକେ ନିୟନ୍ତ୍ରଣ କରବାର୍ ଲାଗି ବୋଲିକରି ଆଉ ବିଦ୍ୟୁତ୍ ଉତ୍ପାଦନ କରବାର୍ ଲାଗି ବୋଲିକରି ହୀରାକୁଦ ଡ୍ୟାମ୍ର ନିର୍ମାଣ କରାହେଇଥିଲା। ଇଟା ହଉଛେ ଦୁନିଆର ସବୁଠାରୁ ବଡ଼୍ ଡ୍ୟାମ୍, ମାନବ ନିର୍ମିତ ଡ୍ୟାମ୍ ଏ। ଆଉ ସମ୍ବଲପୁରନୁ ମାତ୍ର 15 କିଲୋମିଟର ଏରିଆରେ ହୀରାକୁଦ ଡ୍ୟାମ୍ ଅଛେ। ଆପଣମାନେ, ପଶ୍ଚିମ ଓଡ଼ିଶାର ଯେନ୍ମାନେ ଆନ୍, ସେମାନେ ତ ସବୁଦିନେ ଦେଖୁଛନ୍ ଆଉ ଇନିରେ ଉପଭୋଗ କରୁଛନ୍, ଇ ଡ୍ୟାମ୍ର ଉପଭୋଗ କରୁଛନ୍। କିନ୍ତୁ ବାହାରର ଲୋକେ ଯେନ୍ମାନେ ଇ ଡ୍ୟାମ୍ ଆଡ଼େ ବୁଲବାର୍ ଲାଗି ଚାହୁଁଛନ୍, ତ ଯଦି ଅସଲି ମଜା ନେବେ, ତ ମନସୁନ୍ ସମୟରେ, ବର୍ଷା ମାସରେ ଆପଣମାନେ ଇନକେ ଦେଖବାର୍ ଲାଗି ଆସବେ। କିନ୍ତୁ ବାକି ଟାଇମ୍ରେ ଡ୍ୟାମ୍ର ମଜା ନେଲା ବେଲେ, ହଁ, ମନ୍ଦିର୍ ଆପଣମାନେ ଦେଖୁଛନ୍ ଯେନ୍ଟା, ଇ ମନ୍ଦିର୍ଟା ଯେତେବେଲେ ପାଣିଟା କମ୍ ହେଇଯାଏସି, ତ ଇ ଭିତରେ ଯେନ୍ ମନ୍ଦିର୍ ମାନେ ଭଗ୍ନାବଶେଷ ରହିଯାଇଛେ, ପୁରାତନ ମନ୍ଦିର୍ର ଭଗ୍ନାବଶେଷ ଦେଖବାର୍କେ ମିଲସି। ଏବେ ନ୍ୟୁଜ୍ରେ ଆସିଥିଲା କି ଇନୁ 1000 କିଲୋର ଉପର ମାଛ ଦେଖବାର୍କେ ମିଲିଥିଲା। ତ ଆପଣମାନେ ଦେଖୁଥିବେ, ତାକେ ମତ୍ସ୍ୟ ବିଭାଗକେ ଫିର୍ ଦିଆଗଲା। ଆଉ ଇ ହୀରାକୁଦ ଡ୍ୟାମ୍ର ମୁଖ୍ୟ ହଉଛେ ବୁର୍ଲା ପାୱାର ହାଉସ୍, ଯେନୁ କି ବିଦ୍ୟୁତ୍ ଉତ୍ପାଦନ କରାଯାଏସି, ଆଉ ତାହାକେ, ମାନେ, ଜଲକେ ସଂରକ୍ଷଣ, ଯେନ୍ଟା କି 640, 639 କିଲୋମିଟର ଏରିଆରେ ଅଛେ ଜଳାଶୟକେ, ସେନୁ ବିଦ୍ୟୁତ୍ ଉତ୍ପାଦନ କରାଯାଏସି। ଆଉ ତାର୍ ପାଖେ ଲାଗିକରି ଅଛେ ଚିପିଲମା ପାୱାର ହାଉସ୍, ତ ସେଟା ବି 25ରୁ 30 କିଲୋମିଟର ପଡ଼ୁଛେ ସମ୍ବଲପୁରନୁ, ଯେନୁ କି ବିଦ୍ୟୁତ୍ ଉତ୍ପାଦନ କରାଯାଏସି। ମହାନଦୀର ମୁଖ୍ୟ ହଉଛେ ଯେ ମହାନଦୀ ପାନିକେ ବିଦ୍ୟୁତ୍ ଉତ୍ପାଦନ ଲାଗି ବୋଲିକରି ବ୍ୟବହାର କରାଯାଏସି। ଚିପିଲମା ପାୱାର ହାଉସ୍, ବୁର୍ଲା ପାୱାର ହାଉସ୍ ଇନିର୍ ପାଖେ ଅଛେ। ତାପରେ ଅଛେ, ଇଟା ହଉଛେ ଆମର୍ ଜିରୋ ପଏଣ୍ଟ। ମାନେ ସମ୍ବଲପୁରରେ ଯଦି ଆପଣ ପିକନିକ୍ ସ୍ପଟ୍ କହିବେ, ତ ଜିରୋ ପଏଣ୍ଟକେ ବହୁତ ପିକନିକ୍ ଯାଏସନ୍। ଇନୁ ୱାଟରଫଲ୍ ଅଛେ, ଆଉ ଆପଣମାନେ ଦେଖୁଥିବେ ବହୁତ ବଢ଼ିଆ ବାତାବରଣ ଇନୁ, ମାନେ ଜଙ୍ଗଲ ଏରିଆ ଆଉ ପାହାଡ଼ ପର୍ବତ ଭିତରେ ୱାଟରଫଲ୍ ଯେନ୍ଟା କି ଆପଣମାନେ ଦେଖୁଛନ୍। ତ ଲୋକ୍ ଇନକେ ପିକନିକ୍ ମନାବାର୍ ଲାଗି ଆଏସନ୍। ଇଟା ହଉଛେ ସମ୍ବଲପୁରର ଜିରୋ ପଏଣ୍ଟ ପିକନିକ୍ ସ୍ପଟ୍, ଯେନୁ କି ନଭେମ୍ବର ଡିସେମ୍ବର ମାସ ହେଲେ କି ପିକନିକ୍ କରବାର୍ ଲାଗି ସମସ୍ତେ ଆଏସନ୍। ତାର୍ ପରେ ହଉଛେ ଯେ ଆମର୍ ହୀରାକୁଦ ଡ୍ୟାମ୍ର ଦୁହି ଆଡ଼େ ଆମକୁ ଯେନ୍ ଦେଖବାର୍ ଲାଗି ମିଲସି ରୋଚକ ଜିନିଷ୍, ଯେନ୍ଟା ହଉଛେ ମିନାର ଦୁଇଟା ଆମର୍। ସେ ଭିତରୁ ହଉଛେ ଗୁଟେ ଗାନ୍ଧୀ ମିନାର ଆଉ ଗୁଟେ, ଗାନ୍ଧୀ ମିନାରରେ ଆପଣମାନେ ଦେଖୁଥିବେ ବହୁତ ବଢ଼ିଆ ପାର୍କ ବି ବନିଛେ। ଆଉ ଆପଣମାନେ ଉପରକେ ଯଦି ଚଢ଼ବେ ତ ମଜା ନେଇ ପାରବେ, ପୁରା ମହାନଦୀ ଏରିଆର ସବୁ ମଜା ଆପଣ ନେଇ ପାରବେ। ଇନୁ ବହୁତ ବଢ଼ିଆ ପାର୍କ ବି ବନା ଯାଇଛେ। ଆଉ 2 ନମ୍ବର ହଉଛେ ଆମର୍ ନେହେରୁ ମିନାର। ନେହେରୁ ମିନାରକେ ଯଦି ଆପଣମାନେ ଯିବେ, ତ ସେନୁ ରୋପୱେ ଅଛେ। ରୋପୱେରେ ଆପଣମାନେ ଉପରୁ ସବୁଆଡ଼ର ମଜା ନେଇ ପାରବେ, ମାନେ ବୁର୍ଲା ପାୱାର ହାଉସ୍, ମହାନଦୀ, ହୀରାକୁଦ ଡ୍ୟାମ୍, ଇ ସବୁ ଜିନିଷ୍କେ ଆପଣ ରୋପୱେରେ ଆପଣ ଦେଖିପାରବେ। ଆପଣ ଇଟା ନେହେରୁ ମିନାରକେ ଦେଖୁଛନ୍, ଯେନୁ କି ବହୁତ ବଢ଼ିଆ ପାର୍କ ବନିଛେ, ଗାର୍ଡେନ ବନିଛେ। ତ ବୁଲବାର୍ ଲାଗି ଏକଦମ୍ ବେଷ୍ଟ ଜାଗା ଇଟା ଆମର୍। ଆଉ ଇଟା ଉପରୁ ଆପଣ ଭିଉ ଦେଖୁଛନ୍ ରୋପୱେରେ। ବହୁତ ବଢ଼ିଆ ଲାଗ୍ସି ଇ ଭିଉଟା, ନେଚୁରାଲ ଭିଉ ଏତ୍କି ବଢ଼ିଆ ଲାଗ୍ସି। ଆପଣମାନେ ନିଶ୍ଚୟ ଥରେ ଆସବେ ନେହେରୁ ମିନାର, ଗାନ୍ଧୀ ମିନାର ଏରିଆକେ, ଯେତେବେଲେ ବି ହୀରାକୁଦ ଡ୍ୟାମ୍ ଆସୁଛନ୍। ତାପରେ ହଉଛେ ମୁଖ୍ୟ ଆକର୍ଷଣ ଇକୋ ରିଟ୍ରିଟ୍। ଇକୋ ରିଟ୍ରିଟ୍ ପାର୍କ, ଯେନ୍ଟା କି ଆପଣମାନଙ୍କୁ ସବୁଥିରୁ ବେଷ୍ଟ ପ୍ଲେସ୍ ଏ, ଯେନୁ ଆପଣମାନଙ୍କୁ ପାରା ମୋଟରିଂର ବ୍ୟବସ୍ଥା ଅଛେ, ଯେନୁ ଏନ୍ଜୟ କରିପାରବେ ଆପଣମାନେ ପାରା ମୋଟରିଂ ଲାଗି। ତ ଇଟା ଏବେ ଏବେ ବନା ହେଇଛେ, କିନ୍ତୁ ବହୁତ ବଢ଼ିଆ ସ୍ପଟ୍ ବନିଗଲାନ। ଦର୍ଶକମାନଙ୍କର ଲାଗି ବୋଲିକରି ଇ ଜାଗାଟା ବହୁତ ଫେମସ ହେଇଯାଉଛେ। ଆଉ ଇଟା ଆପଣମାନେ ଦେଖୁଥିବେ, ପାରା ମୋଟରିଂ କରବାର୍ ଲାଗି ଏକଦମ୍ ବେଷ୍ଟ ଜାଗା ଇକୋ ରିଟ୍ରିଟ୍ ଇଟା ହୀରାକୁଦର। ତ ଆପଣମାନେ ନିଶ୍ଚୟ ଥରେ ଆସବେ। ପଶ୍ଚିମ ଓଡ଼ିଶାର ପିକନିକ୍ ସ୍ପଟ୍ ଏରିଆ, ପଶ୍ଚିମ ଓଡ଼ିଶାର ସବୁଥିରୁ ବେଷ୍ଟ ହୀରାକୁଦ ଡ୍ୟାମ୍ ସାଙ୍ଗେ ସାଙ୍ଗେ ଆପଣ ଗାନ୍ଧୀ ମିନାର, ନେହେରୁ ମିନାର, ଜିରୋ ପଏଣ୍ଟ ଆଉ ଇକୋ ରିଟ୍ରିଟ୍ ପାର୍କର ମଜା ନେବାର୍ ଲାଗି ନିଶ୍ଚୟ ଥରେ ଆପଣ ଭିଜିଟ୍ କରବେ। ଇଟା ହଉଛେ ସମ୍ବଲପୁରର ବେଷ୍ଟ ଫାଇଭ୍ ଟୁରିଷ୍ଟ ପ୍ଲେସ୍।